ହେଲୋ, ହାଏ ଫ୍ରେଣ୍ଡସ୍, ଗୁଡ୍ ମର୍ନିଂ, ଜୁହାର, ଜୟ ମା ସମଲେଇ। କେନ୍ତା ଅଛ ସମସ୍ତେ? ଆଶା କରୁଛେଁ ସମସ୍ତେ ଭଲ୍ କରି ଥିବ। ଆମେ ବି ଭଲ୍ କରି ଅଛୁଁ। ଆଉ ଆଜି ହଉଛେ ଶନିବାର, ଶନିବାର ଦିନର ଭିଡିଓଟା ଆଜି ଷ୍ଟାର୍ଟ କରିଦେମା ଚାଲୁନ୍। ଆଉ ମୁଇଁ ସକାଲୁ ଝାଡୁ, ପୋଛା, ବର୍ତନ ସବୁ ସାରି କରି, କପଡ଼ା ଧୁଇ କରି ଗାଧି ସାରିଛେଁ। କପଡ଼ା ନୁହେଁ ସୁଖାମି କହୁଁ ତ। ଆଉ ଏଛିନିକା ଟାଇମ୍ ହେଇଗଲାନ, 9 ବଜିଗଲାନ। ହଁ, 9 ବଜିଗଲାନ। ତ ମୁଇଁ ଏଛିନିକା ନାସ୍ତା ବନଉଛେଁ। ଇଦି ଭାତ ବସେଇଛେଁ, ଏଟା ନାସ୍ତା ବନଉଛେଁ। କାଣା ବନଉଛେଁ, ଆପଣମାନଙ୍କୁ ବ୍ୟାକ୍ କ୍ୟାମେରା କରି ଦେଖାମି। ତ ଚାଲୁନ୍, ଆଜିର ଭିଡିଓଟା ଷ୍ଟାର୍ଟ କରିଦେମା। ଆପଣମାନେ ମୋର୍ ସାଙ୍ଗେ ଯୋଡ଼ି ହେଇକରି ରହିଥାଉନ୍ ଯେ ଜାନିପାରବେ ମୁଇଁ ଫୁଲ୍ ଡେରେ କାଣା କରୁଛେଁ, କାଣା ନାଇଁଟା। ତ ଆମର ଚ୍ୟାନେଲରେ କେହି ଯଦି ନୂଆ ଅଛ, ଆମର ଚ୍ୟାନେଲକେ ସବସ୍କ୍ରାଇବ କରିଦେବା, ଲାଇକ୍ କରବ, କମେଣ୍ଟ କରବ, ସେୟାର କରବ। ଆଉ ଚାଲ, ଆଜିର ଭିଡିଓଟା ଷ୍ଟାର୍ଟ କରିଦେମା। ମୁଇଁ କାଣା କରୁଛେଁ, ଆପଣମାନଙ୍କୁ ବ୍ୟାକ୍ କ୍ୟାମେରା କରିଦେବି, ଆଉ ନାସ୍ତା କାଣା ବନେଇଛେଁ ଦେଖୁନ୍। ଏଇଟା କାଣା ଗୋଟେ ବାହାରି ଯାଇଛେ ମୋର। ଚଲବା, କିଛି କଥା ନାଇଁ। ତ ଆପଣମାନେ ଥାଉନ୍ ଆମର ସାଙ୍ଗେ କଣ୍ଟିନ୍ୟୁ ହେଇକରି, ଜାନିପାରବେ ଫୁଲ୍ ଡେରେ ମୁଇଁ କାଣା କରୁଛେଁ। ଫ୍ରେଣ୍ଡସ୍, ଏଇଟା ଦେଖି ପାରୁଥିବେ, ମୁଇଁ ସକାଲେ ମୁଢ଼ି ନିନ କି କିଛି ନିନ, ହେଥିଲାଗି ବାଇଗନ୍ ବରା ଟିକେ ବନାସି ଭାବଲି, ଆଉ ବାଇଗନ୍ ବରା ଟିକେ ନ ବନେଇଛେଁ କହୁନ୍ ତ। ସେମାନେ ହେଲେ ଅଛନ୍, ସେମାନେ ନେଇଥିଲେ ଗୁଟେ ଅଲଗା। ତ ସେମାନେ ହେଲେ ଅଛନ୍ ବେଲେ ଭାବଲି ବାଇଗନ୍ ବରା ଟିକେ ବନେଇ ଦେସି ଯେ ଖାଇବେ ହେଲେ କହିକରି, ଆଉ ବନେଇ ଦେଇଥିଲି ଇଟା। ବାଇଗନ୍ ବରା ସକାଲେ ନାସ୍ତା ବନେଇଥିଲି, ଆଉ ଏଇଟା ଭାତ ବସେଇ ଦେଇଛେଁ, ଦେଖି ପାରୁଥିବେ। ଆଉ ଖରା ବି ଆସି ଯାଉଛି ବହୁତଟେ। ତ ଆପଣମାନେ ଦେଖିଲେ ମୁଇଁ କାଣା ବନଉଛେଁ ଏଟା। ଆଉ ଚାଲୁନ୍, ଫେର୍ ପରେ ମୁଇଁ ଆପଣମାନଙ୍କର ସାଙ୍ଗେ କଥା ହେବି, ମୁଇଁ କାଣା ବନେଇଛେଁ। ଆଉ ଆମେ ଖାଇଲା ବେଲେ ମୁଇଁ କଥା ହଉଛେଁ। ବନେଇ ସାରସି, ଆଉ ଫେର୍ ପରେ ଆପଣମାନେ କଣ୍ଟିନ୍ୟୁ ଥାଉନ୍ ଯେ ଜାନିପାରବେ। ତ ଫ୍ରେଣ୍ଡସ୍, ମୁଇଁ ଶୁଇକରି ଉଠଲି, ପାଏନ୍ ଛିନିଛେଁ ଆଉ ଖୁରିକିନା ଘର ଦ୍ୱାର ସବୁ ସାରିଲି ସକାଲେ। ଦେଖଉଛେଁ ଆପଣମାନଙ୍କୁ। ପାଏନ୍ ଆଉଛେ ନ ବୋଧେ ଲେଖା ଲାଗୁଛେ ଟିକେ ଟିକେ। ମୁଇଁ ଟିକେ ଦେଖସି ରହ, କେତେ ହାୱା ଦଉଛେ ଆମର ଆଡ଼େ। ବ୍ୟାକ୍ କ୍ୟାମେରା କଲି ନାଇଁ, ପାଏନ୍ ଆସବାର ବନ୍ଦ ହେଇଗଲାନ, ତ ମୁଇଁ ଖାପି ଦେସି ଇଟା। ସିଣ୍ଟେକ୍ସ ଇଟା ଅଛି, ଇଟା ଖାଲି ଆମର ଲାଗି କହୁନ୍ ତ, 500 ଲିଟର ରହେ। ତ କେନ୍ତା ହାୱା ଦଉଛେ ଦେଖୁନ୍। ଭିଡିଓଟା କଲି ବେଲେ ହାୱାଟା ବନ୍ଦ ହେଇଯାଇଛି, ବାକି କିନି ଏତ୍କି ସୁନ୍ଦର ହାୱା ଦଉଥିଲା ଯେ କାଣା କହେବେ। ମୁଇଁ ଆପଣମାନଙ୍କୁ ବ୍ୟାକ୍ କ୍ୟାମେରା କରି ଦେଖାମି। ଆପଣମାନେ କାଣା କାଣା କରୁଛନ୍, ଆପଣମାନଙ୍କର ଦିକେ କେତେ ଗରମ ଲାଗୁଛେ, କାଁ ହଉଛେ, ସବୁ କହେବେ। ଇଟା ଗୁଟେ କାଣା ବାହାରି ଯାଇଛେ ଦେଖୁନ୍, ଗରମ ଲାଗି ବୋଲି ଏନ୍ତା, ଆଜବେଷ୍ଟର ଘରେ ନା, ହେଥିଲାଗି ବୋଲିକରି ଇ ଦଶା ଏ ପୁରା। ତ ମତେ ଘୁମରି ଘୁମରି ବି ଟିକେ ଟିକେ ଲାଗଲାନ, କେନ୍ତା ହେବା ଯେ, ପୁରା ଘୁମରି ହେବା କି କେନ୍ତା ହେବା ଯେ। ଏଖନକା ଟାଇମ୍ ହଉଛେ 5:40 ହେଲାନ। ଆମର ଆଡ଼େ କିଛି ଏନ୍ତା ହେଇଛେ, ବ୍ୟାକ୍ କ୍ୟାମେରା କରି ମୁଇଁ ଆପଣମାନଙ୍କୁ ଦେଖଉଛେଁ। ତ ଫ୍ରେଣ୍ଡସ୍, ଦେଖିପାରୁଥିବେ ଆମର ଦି କେତେ ହାୱା ଦଉଛେ, ଏଟା ଜନା ନି ପଡ଼ବାର୍। ବହୁତ ହାୱା ଦଉଛେ, ବହୁତ ଯେନ୍ଟା କି କହେସନ୍। ଆଉ ମାନେ କିନି ବାହାରେ ବସିଥିଲେ ପୁରା ଥଣ୍ଡା ଲାଗି ଯାଉଛେ ଦିହେଁଟା। ବହୁତ ହାୱା ଦଉଥିଲା, ବହୁତ, କାଲକା। ସବୁଦିନେ ଦେସି, ମାନେ ଏନ୍ତା ନୁହେଁ ଖରା ମାସରେ ଦୁଃଖ ପାଇବ ବୋଲିକରି, କିନ୍ତୁ କିନି ମାନେ ସବୁ ବର୍ଷେ ସେ ସବୁ ଦିନେ ଦେବା। ଖରା ମାସେ ସେ ବେଲହୁ ଟାଇମ୍ ହେଇଗଲା କହେଲେ 3-4 ବଜାନ ଷ୍ଟାର୍ଟ ହେବା ଯେ ପୁରା ରାଏତ ସାରା ବି ଟେନସନ୍ ନି। ସକାଲୁ ବି କେତେ ଟାଇମ୍ ତକ୍ ହଉଥିସି ନ। ଏଖନି 8-9 ବଜି ଗଲାନ ହେଲେ ହାୱା ବନ୍ଦ ନି ହୁଏ। ତ ଖରା ମାସେ ଗୁଟେ ଖଡ଼ଗପୁର ଏଇଟା ଫାଇଦା କି ହାୱା ଦେସି କହୁନ୍ ତ। ତ ଦେଖୁନ୍ ଆପଣମାନେ, ଭିଡିଓଟା ଏନ୍ଜୟ କରୁନ୍। ଆଗକେ ଆଗକେ ଫିର୍ କଥା ହେମା। ତ ଫ୍ରେଣ୍ଡସ୍, ଆପଣମାନେ ଦେଖିଲେ ଆମର ଆଡ଼େ କେନ୍ତା ହାୱା ଦଉଛେ ଯେ ମୁଇଁ ଇଠାନେ ବସିଛେଁ। ଦୁଆର ମୁହେଁ ନି ବସନ୍ କହେସନ୍, ବାକି କାଁ କରବ କହ, ଏକଲା ଅଛେଁ ବେଲେ ବସି ଯାଇଛେଁ 5 ମିନିଟ୍ 10 ମିନିଟ୍ ଲାଗି। ଆଉ ଆପଣମାନେ ଭିଡିଓ ଥି କଣ୍ଟିନ୍ୟୁ ଥାଉନ୍। ଆଉ ରାତିକା ଭାତ ନି ବନେ, ଆଲୁ ପରଠା ବନାମି। ତ ମୁଇଁ ଆଲୁ ପରଠା କେନ୍ତା ବନାସି, ସେଥି ରେସିପି ଆପଣମାନଙ୍କୁ ଦେମି। ଆପଣମାନେ କଣ୍ଟିନ୍ୟୁ ଥାଉନ୍ ଯେ ଜାନିପାରବେ। ତ ଅଟାକେ ଚିଟକିବି, ହେଟା ତ ଅଟା ଚିଟକିବାର ସଭେ ଜାନିଛନ୍, ଆଉ କାଣା ବତାମି ହେଟା କହୁନ୍। ଅଟାର ଚିଟକିବାର ରେସିପି ନି ଦିଏ। ଆଲୁ ସିଝି ସାରଲା ପରେ ଆଲୁର ମସଲା କେନ୍ତା କରମି ସେଟା ଦେମି। ଆଉ କିନି ଆଘ ମୁଇଁ ଯେତେବେଲେ ଗାଁ ଘରେ ଥିଲି, ମୁଇଁ କିନି ଆଲୁରେ ମସଲା, ମାନେ ସେ ଆଲୁରେ ମସଲା ସବୁ ସେଟା କରିକରି ମୋର୍ ମା ତ ପୁରା କଢ଼େଇରେ କରିକରି କେତେ ସୁନ୍ଦର ମସଲା ହିଁ କରେ ଆଉ କରେ। ବାକି ମୁଇଁ ହେନ୍ତା ନି କରେ, ମୁଇଁ ବେଶୀ ମସଲା ନି ଦିଏ। ବେଶୀ ମସଲା ଆମେ ନି ଖାଇବାର ବେଲେ ଏଥିଲାଗି ଖାଲି ପିଆଜ ଆଉ କଞ୍ଚା ମିର୍ଚା ଦେସି। ବାକି ଆଜକା ପିଆଜ ନି ମୋର୍ ପାଖେ। କେନ୍ତା କରବି ଯେ କେଜାନି ସେ। ଦୁକାନ ଟିକେ ଯିବି, ଫୋନ୍ କରବି, ଯଦି ଆସିଥିବେ ହେଲେ ଦୁକାନ ଟିକେ ଯାଇ ଦେଖିବି। ଯଦି ଦୁକାନ ଖୁଲା ଥିବା ତ ପିଆଜ ଅଧା କେଜି ନେଇକରି ଆସ୍ମି। ଦେଖୁନ୍, ଘର୍ ଯିବାର ଅଛେ ବୋଲିକରି କିଛି ନି ଆନବାର୍, ସରି ଯାଇଛେ ଯେ। କେତେ ହାୱା ଦଉଛେ ଫିର୍ ସେ। ଦେଖିଲେ କେତେ ହାୱା ଦଉଛେ, ପୁରା ବହୁତ ହାୱା ଦଉଛେ। ଆଉ ଯିବି, ନି ହେଲେ ବି ଚଲବା, କଞ୍ଚା ମିର୍ଚା ଅଛେ, ଆଉ ସବୁ ଦେଇଦେମି। ପିଆଜ ନି ଦେଲେ ହେଲେ କିଛି ନି ହୁଏ। ତ ଦେଖୁଁ କାଣା ହଉଛେ ତ। ଆଉ ମୋର୍ ହଜବେଣ୍ଡ ଯାଇଛନ୍ ଡ୍ୟୁଟି 1:30 ବଜେ। ତ ଖରା ମାସ ହେଲାନ, ଆଇସ୍କ୍ରିମ୍ ଖାଇବାର୍ ଲାଗି ଖାଲି ମନ୍ ଲାଗୁଛେ, ଆଇସ୍କ୍ରିମ୍ ଟିକେ ହେତା ହେଲେ ଲେଖା ଲାଗୁଛେ। ଆଉ ଆପଣମାନେ କାଣା କରୁଛନ୍, କେନ୍ତା କେନ୍ତା କରୁଛନ୍, କମେଣ୍ଟ କରି କରି ବତାବେ। ଆପଣମାନଙ୍କର ଦି ଗରମ କେତେ ଅଛେ, କମେଣ୍ଟ କରି ବତାବେ। ଆମର୍ ଚ୍ୟାନେଲରେ କେହି ଯଦି ନୂଆ ଅଛନ୍ ତ ସବସ୍କ୍ରାଇବ କରିଦେବେ। ତ କଣ୍ଟିନ୍ୟୁ ଥାଉନ୍, ମୁଇଁ ପରେ ଆପଣମାନଙ୍କର ସାଙ୍ଗରେ କଥା ହଉଛେଁ। ଲାଇନଟା ଅଛେ କି ନାଇଁ ଯେ କି ଜାନିଛି, ଅଛେ ଲେଖା ଲାଗୁଛେ, ମଟର ତ ଜଲୁଥିଲା। ଚାଲୁନ୍, ପରେ କଥା। ମୁଇଁ ଆଲୁ ପରଠା କେନ୍ତା ବନାସିଁଟା ପରେ ଆପଣମାନଙ୍କର ସାଙ୍ଗେ ସେୟାର କରୁଛେଁ। ଏଖିନିକା ନି ବନେ, ସେ 9 ବଜିଆ ବନାମି। ତ ଫ୍ରେଣ୍ଡସ୍, ଇଟା ଦେଖିପାରୁଥିବେ, ମୁଇଁ ଏଛନିକା ଆଲୁ ସିଝେଇ କରି ସେଟା କରିଦେଇଛେଁ, ଅଟା ବି ଚିଟକି କରି ରଖିଦେଇଛେଁ ହେନ ଥାଲି ଥି, ଦେଖିପାରୁଥିବେ। ତ ଇନେ କଞ୍ଚା ମିର୍ଚା କାଟି କରି ହେ ଆଲୁ ଥି ଦେଇ ଦଉଛେଁ। କାଲକା ଗୁଟେ ନୂଆ ଷ୍ଟାଇଲରେ ବନେଇଥିଲି କହୁନ୍ ତ। ଚଢ଼େଇ ମାନେ ଏତେ ଗୁବଉଛନ୍ ଯେ ଆପଣମାନଙ୍କୁ ଆୱାଜ ଆଉଛି କି ନି ଆବାର, ମୋର୍ କହି ନି ପାରେ। ତ ମୁଇଁ ଏଠାନେ ଟିକେ ଜିରା ପାଉଡର ଆଉ ମିର୍ଚା ପାଉଡର ଦେଇଦେଲି, ଏଠାନେ ଟିକେ ଚାଟ୍ ମସଲା ଦେଇଦେବି। ଆଉ ସବୁ ହେନ୍ତା ଦେଇ ଦୁଆ କରିକିନି ମସ୍ତ ପୁରା କାଲି ବହୁତ ଟେଷ୍ଟି ଲାଗୁଥାଏ। ତ ଏଛିନିକା ମୁଇଁ ସେ ଗ୍ଲାସ୍‌ରେ ଇଟାକେ ଛାନି ଦେମି କହୁନ୍ ତ। ହାତେ କରବ ବେଲେ କିନି ଖରାପ ହେଇଯାଏସି, ସେଥିର୍ଲାଗି ବୋଲିକରି ହାତେ ନି କରେ, ଇଟା ଗ୍ଲାସ୍ ଥି କରିଦେଇଛେଁ, ଦେଖି ପାରୁଥିବେ। ଆଉ ଗ୍ଲାସ୍‌ରେ କରବ ବେଲେ କାଣା ହେସି କି ପୁରା ଚିକନ ହେଇଯାଏସି, ଯେନ୍ଟା କି ବେଲବାର୍‌ରେ ପ୍ରୋବ୍ଲେମ୍ ନି ହୁଏ। ସେଥିର୍ଲାଗି ବୋଲିକରି ମୁଇଁ ହାତେ ନି କରେ, ଗ୍ଲାସ୍‌ରେ କରିଦେସି। ଆଉ ଇଟା ଗୋଲ ଗୋଲ କରି ରୁଟିକେ ରଖିଦେଉଛେଁ। ଆଉ ଦେଖିପାରୁଥିବେ ଇଟା, ଆମେ ତ ଘରକେ ଯିମୁ, ଘରକେ ଯିବାର ଅଛେ। ତ ଦେଖୁଥାଉନ୍, ଆପଣମାନଙ୍କୁ ଆହୁରି ଭଲ୍ ଭଲ୍ ଭିଡିଓ, ଆମର୍ ଜର୍ଣ୍ଣି ଭିଡିଓ ମିଲବା ଆଉ 2-3 ଦିନ ଛାଡ଼ି କରି। ତ ଜର୍ଣ୍ଣି ଭିଡିଓ କାଣା ରାତିରେ ବାହାରମୁ। ଆଉ ସେଟା କହନ୍ ଠାନେ ଆଲୁ ଦେଇ ଦଉଛେଁ ମୁଇଁ ରୁଟିକେ ଗୋଲ କରି କରି। ଏଇଟା ଏଖେନ୍ ସେ ମୋମୋସ୍ ଭରଲା ବାଗିର ଭରି କରି ଏଖେନକା ଏଇଟା ବେଲି ଦେମି। ଟିକେ ବି ଏଥର ଆଘ ଫାଟି ଯାଉଥାଏ, ଏଥର ମୁଇଁ ପୁରା ଟିକେ ବେଲି ଜାନଲିନ ମେହନତ କରି କରି କହୁନ୍ ତ। ମାନେ ଗୋଲ ପୁରା ମୁଇଁ କରି ନି ପାରେ ଏଇ ପରଠାଟା। ହେସି, ଗୋଲ ହେସି, କିନ୍ତୁ ଗୁଟେ ଗୁଟେ ମାନେ ମୋମୋସ୍ ଭରଲା ଲେଖେ ଯେନ୍ତା ଭରିଥିବ କିନି, ହେନ୍ତା କରବ ବେଲେ ଟିକେ ସେଟା ହେଇଯାଏସି, ଯେନ୍ତା ହେଲେ ହେଲେ ଫାଟି ଯାଏସି, ସେଥିର୍ଲାଗି ବୋଲିକରି ଗୋଲ ନି ହୁଏ। ଫିର୍ ବି କିଛି କଥା ନି, ଚଲୋ। ଇଟା ହିଁ ମୁଇଁ ଭଏସ ଓଭର ଦଉଛେଁ ଯେ କିନି, ଭଲ୍ ନି ଲାଗବାର ମତେ କହୁନ୍ ତ, ମୋର୍ ଦିହଟା ପୁରା ଖରାପ ଅଛେ। ଭଲ୍, ବିଲକୁଲ ବି ଭଲ୍ ନି ଲାଗବାର, କାଣା କହେମି କହୁନ୍ ତ, ସେଥିର୍ଲାଗି ବୋଲିକରି। ଆଉ ଆପଣମାନଙ୍କୁ ଆମର୍ ଭିଡିଓ କେନ୍ତା ଲାଗ୍ସି କମେଣ୍ଟ କରିକି ନିଶ୍ଚୟ କହେବେ। ଏନ୍ତା କରି କରି ମୁଇଁ ସବୁକେ ବନେଇଦେବି। ଆଉ ସବୁକେ ବନେଇ ସାରିଲା ପରେ ମୁଇଁ ଆପଣମାନଙ୍କୁ ଦେଖଉଛେଁ। ମୁଇଁ ସେଁକବି ଇଟା ବି ତାୱାରେ ଦେଇକରି, ତ ସେଁକବି, ତେଲ୍ କେନ୍ତା ଦେସି କି ଘି ଦେସି। ମୁଇଁ ଘି ନି ଦିଏଁ, କାଁ ହେଲେ କି ଘିରେ କହେସନ୍ ଯେ ସେଟା ହେସି, ଚର୍ବି ବଢ଼ି ଯାଏସି କହିକରି। ତ ସେଥିର୍ଲାଗି ବୋଲିକରି। ଏଟା ଗରମ ଲାଗୁଥିଲା କେତେ ଯେ ପୁରା ନି କହ, ଏତେ ଗରମ ଲାଗୁଥାଏ, ଏତେ ଗରମ ଲାଗୁଥାଏ ଯେ ବାପରେ ବାପରେ। ଗହରଟା ବି ପଡ଼ିଦେଲା। ମୁଇଁ ଇଟା କେତେ ବଡ଼ କରବି ଗା, ବେଲୁଛେଁ ଯେ ବେଲୁଛେଁ ଯେ ବେଲୁଛେଁ ନ। କେତେ ବଡ଼ ହେଇଗଲା। ଓହୋ, ଇଟା ଆଲୁ ଭରି ସାରିଲାଟା ନା, ହେଥିଲାଗି ବେଲୁଛେଁ। ସୋ ନି କରବାର୍। ହେଇଗଲାନ। ତ ପରଠା ଟିକେ ମାନେ ତିନ୍ ଖୁଣ୍ଟିଆ ପରଠା ବନାଲେ ବି ହେସି, କିନ୍ତୁ କିନି ମୁଇଁ ତିନ୍ ଖୁଣ୍ଟିଆ ପରଠା ଏଥିର୍ଲାଗି ନି ବନେ ଯେ ମାନେ ତିନ୍ ଖୁଣ୍ଟିଆ ପରଠାଟା ବେଲବାର୍ ଲାଗି ତ କିଛି ଟେନସନ୍ ନି, କିଛି ଟେନସନ୍ ନି। ଡବଲ ଲେୟାର ଦେଇ ଲାଗ୍ସି ତିନ୍ ଖୁଣ୍ଟିଆ ପରଠା, ସେଥିର୍ଲାଗି ବୋଲିକରି ଏଇଟା ମୁଇଁ ଗୋଲ ଗୋଲ କରି ଇଟା ଆଲୁ ପରଠାକେ ଏନ୍ତା ବନେଇ ଦେସି କହୁନ୍ ତ। ଆପଣମାନେ କେନ୍ତା ବନାସନ୍ ଯେ କହେବେ କମେଣ୍ଟ କରି କରି। ଆଉ ଇଟା ସେ ସାଇଡ୍ ଦି ଗୁରସ୍ ବସେଇ ଦେଇଥିଲି, ଦେଖି ପାରୁଥିବେ। ଏଖେନକେ ଖାପି ଦେବି ଗୁରସ୍‌କେ। ଗୁରସ୍‌ଟା ବି ମୋର୍ ମାନେ ବସେଇଥିଲି ଯେ ମୁଇଁ, ସେଟା ବି ଗରମ ହେଇକରି ଫୁଟି ସାରିଲାନ। ତ ଇଟା ଏଛିନିକା ଗ୍ୟାସ୍ ଜାଲି କରି ତାୱା ବସେଇଦେମି ଆଉ ଦେମି। ତ ଧୀରେ ଧୀରେ କରି ଆପଣମାନଙ୍କୁ ଆହୁରି ଆଗକେ ଆଗକେ ଭଲ୍ ଭଲ୍ ଭିଡିଓ ଆସବା। ଆମର୍ ହଜବେଣ୍ଡ ମୋର୍ ବର୍ଥଡେରେ କାଣା ଗିଫ୍ଟ କଲେ, ସେଟା ବି ଆପଣମାନଙ୍କୁ ମିଲବା। ମଙ୍ଗଳବାର ଦିନ ତ ମୋର୍ ବର୍ଥଡେ। ତ ଆଜ୍ ହଉଛେ, ମୁଇଁ ଭଏସ ଓଭର ଯେନ୍ ଦିନ ଦଉଛେଁ, ସେଦିନ ହଉଛେ ସଣ୍ଡେ। ତ ମଣ୍ଡେ ଯାଇକି ଟ୍ୟୁସଡେ ଦିନ ମୋର୍ ହଉଛେ ବର୍ଥଡେ, 23 ତାରିଖ। ତ ଆପଣମାନେ ଜୁଡ଼ି ହେଇକରି ରହିଥାଉନ୍ ଯେ ଜାନବେ, ମୋର୍ ବର୍ଥଡେରେ ମୋର୍ ହଜବେଣ୍ଡ ମତେ କାଣା ଗିଫ୍ଟ ଦେଇଛନ୍। ବହୁତ ସୁନ୍ଦର ଜିନିଷଟେ ଗିଫ୍ଟ କରିଛନ୍ କହୁନ୍ ତ, ପୁରା ବହୁତ ସୁନ୍ଦର, ମତେ ଯେନ୍ଟା କି ବହୁତ ଭଲ୍ ଲାଗ୍ସି। ମାନେ ମୋର୍ ବହୁତ ଇଚ୍ଛା ଥିଲା ଆଘନୁ, ହେଲେ ବହୁତ ସୁନ୍ଦର ଗିଫ୍ଟ ଗୁଟେ କରିଛନ୍, ତ ମୁଇଁ ସେଟା ଆପଣମାନଙ୍କର ସାଙ୍ଗେ ସେୟାର କରମି। କିନ୍ତୁ ଏଖେନ୍ ନି କରେ। ସେଟା ବୁଧବାର ଦିନର ଭିଡିଓରେ ଆପଣମାନେ, ହଁ, ବୁଧବାର ଦିନର ଭିଡିଓରେ ଆପଣମାନେ ଦେଖବାର୍ ଲାଗି ପାଇବେ। ତ ମଙ୍ଗଳବାର ଦିନ ସେଟା ମୁଇଁ ପିନ୍ଧେ ନାଇଁ, ପିନ୍ଧବାଟା ଟିକେ ପରେ ପିନ୍ଧମି। କିନ୍ତୁ ସେଦିନ ମାନେ ଭିଡିଓଟା କରିଦେମି କି ମୋର୍ ବର୍ଥଡେରେ ଆମେ କାଣା କଲୁ, କାଣା ନାଇଁଟା, ସେଥିର୍ଲାଗି। ଆଉ ମତେ କାଣା ଗିଫ୍ଟ ଦେଲେଟା ସେଥି ଦେମି। ଏଖିନି ଆଗରୁ ମତେ ଦେଇଦେଲେନ, ମୋର୍ ହାତେ ଅଛେ। ଏଛିନି ମୁଇଁ ଚାହିଁଲେ ବି ଆପଣମାନଙ୍କର ସାଙ୍ଗେ ସେୟାର କରି ପକାତି, କିନ୍ତୁ ଏଛିନି ନି କରେ। ଭିଡିଓରେ ଦେଖବାର୍ ଲାଗି ଆପଣମାନଙ୍କୁ ଭଲ୍ ନି ଲାଗେ, ସେଥିର୍ଲାଗି ବୋଲି। ତ କିନ୍ତୁ ବହୁତ ସୁନ୍ଦର ଜିନିଷଟେ, ବହୁତ, ସତ୍ କହୁଛେଁ। ବହୁତ ଭଲ୍ ଲାଗୁଛେ ମତେ ସେ ଜିନିଷଟା, ସେଥିର୍ଲାଗି ବୋଲି ଆପଣମାନଙ୍କର ସାଙ୍ଗେ ସେୟାର କରମି। କିନ୍ତୁ ସେଟା ବୁଧବାର ଦିନର ଭିଡିଓରେ ଆସବା। ତ ଇଟା ଦେଖିପାରୁଥିବେ, କଥା କଥାରେ ମୁଇଁ ସବୁ ପରଠା ବେଲି ସାରି ଦେଲିନ, ବେଲି ସାରି ଦେଲିନ କହୁଛେଁ, ଛିରେ, ସେଁକି ସାରି ଦେଲିନ। ତ ଦେଖୁନ୍, ଆଉ କିନି ମୋର୍ ବର୍ଥଡେ ଦିନ କିନି ଆମେ ଗୁଟେ ଜାଗା ନିକେ ଯିମୁ କହୁନ୍ ତ। ମନ୍ କାହାରିର୍ ଭଲ୍ ନିନ, ଯେନ୍ଥିର୍ ଲାଗି ମନ୍ ଦୁଃଖ ଅଛେ, ଭଲ୍ ନି ଲାଗବାର୍ କିନି, ସେ ଜାଗା ନିକେ ଯିମୁ ଆମେ। ସେ ଯାହାର୍ ଦିହେଁ ଭଲ୍ ନିନ ତାହାକୁ ଦେଖି ଯିମୁ କହୁନ୍ ତ ବେଲେ। ତ ଫ୍ରେଣ୍ଡସ୍, ଦେଖିପାରୁଥିବେ, ମୁଇଁ ପରଠାଟା ବନାଲି ଯେ କେତେ ପୁରା ମାନେ ବାପରେ ବାପରେ, ଗାଧଲା ବାଗିର୍ ଗରମ ଲାଗୁଛେ। ଆଉ ଘରେ ଗଲେ ଗାଧମି, ମୋର୍ ହଜବେଣ୍ଡ ଆସିଲେ ପଚରାମି ଗାଧମି କାଏଁ କହିକରି। ଆଉ ଗାଧମି କାଏଁ କି କହୁନ୍ ତ, ଗୋଡ଼ ହାତ ଦରଦ ଟିକେ ହଉଛେ, ମତେ ଭଲ୍ ନି ଲାଗବାର୍। ବହୁତ ଦିନ ହେଲାନ ମୋର୍ ପୁରା ମାନେ ଦିହେଁ ଟିକେ ଖରାପ ରହୁଛେ, ସେଥିର୍ଲାଗି ବୋଲି। ତ ସେମାନେ ହଁ କହିବେ ବେଲେ ଗାଧମି, ନାଇଁ ହେଲେ ନି ଗାଧେ। ଯାଉଛେଁ ବାହାରେ, ଏଛିନିକା ବହୁତ ଭଲ୍ ଧୁକା ଦଉଛେ। ତ ମୁଇଁ କେନ୍ତା ପରଠା ବନାଲି ଯେ ଆପଣମାନଙ୍କୁ ଫୁଲ ରେସିପି ଦେଇଛେଁ। ଆଉ କିନି ଆଉ ଟିକେ ମାନେ ଅଲଗା ବନାସି କହୁନ୍ ତ, ଆଏଜ୍ ଟିକେ ନୂଆ ଷ୍ଟାଇଲରେ ବନେଇଛେଁ, କେନ୍ତା ଲାଗ୍ବା ବୋଲିକରି। ଭଲ୍ ହିଁ ଲାଗ୍ବା। ବାକି କପଡ଼ା ଲତା ଚଉଁତିବାର ଅଛେ, ମୁଇଁ ଭିଡିଓରେ ଚଉଁତି ନି ପାରେ, ନେକ୍ସଟ ଭିଡିଓରେ ଚଉଁତିମି। ଆଉ କାଣା କହେମି, ଅଥା ହେଇଯାଉଛେଁ। ବାପରେ ବାପରେ, ଏକଲା ସବୁ କାମ କରବ ନା, ପୁରା ଅଥା ଲାଗିଯାଉଛେ, ଯେନ୍ତା ଲାଗୁଛି, କାଣା କହେମି। ଆଜକା ପରଠାକେ ଟିକେ ଚଟପଟା କରିଛେଁ, ସେଥିର୍ଲାଗି ବୋଲିକରି। ଆଉ ମୁଇଁ ଯେନ୍ତା ସବୁବେଲେ ପରଠା ବନାସି, ସେନ୍ତାଟା ମୁଇଁ ଗାଁରୁ ଆସଲା ପରେ ବନାମି ବେଲେ ଆପଣମାନଙ୍କ ସାଙ୍ଗେ ସେୟାର କରିଦେମି। ଆଉ ଚାଲୁନ୍, ଆଜିର ଭିଡିଓଟା ଇନ ଏଣ୍ଡ କରିଦେମା। ଆମର ଚ୍ୟାନେଲରେ କେହି ଯଦି ନୂଆ ଅଛ, ସବସ୍କ୍ରାଇବ କରିଦେବ, ଲାଇକ୍ କରବ, କମେଣ୍ଟ କରବ, ସେୟାର କରିଦେବ। ତ ଦେଖା କର୍ମା ଫେର୍ ଗୁଟେ ନ୍ୟୁ ଫ୍ରେଶ ଭ୍ଲଗରେ। ତ ଗୁଡ୍ ନାଇଟ୍।